Hi guys, nolu kapa dubong supak guys, ngolu dung mane ngoluk college field so, so ngo achu gímaníl dung, photo mariman dung, ngoluk logot séko sékon dun nolum léngkan ye baru. Aru supak nolu kapa dubong do:nyi guys, oadu bong, nolu okolaipé pínggang donne. Aka upor do kan, nolu kapa dubong kabi aka aka lusi. Sí rokom mane pédong kengge bora guys. Odokké supak baru pédong omang, supak baru narel dung, síkír kamna dubo na guys. Odokké noluk lo bolo video bitang kuma bilung kapéna mane sordi lagi kamna dung, mane sagar sagar kamna dung rokki. Iye ko boinang ngok bírodé. Photo maril dung supak, Jubraj photo maril byosto dung. Iye ko bíroké reels sém sin bonai do, so okolai photo sin maril dung. Tinjon dubo na ngolu so mane college field sé dung. So achu gímaníl dung hondia time. Hondia time pai bona, somoi sin tinta ka, 3:20 ka, aru Jubraj mari mo pai photo ko. Supak ké time sé mane ai photo mari rup, supak ko moi saida photo ki. Usang mo des ka apol luji ka to guys, sorok ul pas pahar lejin kap ka apol luji. The next day. Ngo YouTube inan mobile ai. Nam bojeko imada gai. 1 bosor ko imada baru supak lopé. Ek dui mangko kom duda. Sé mobile sé camera quality nai pai da gai. Notun mobile ko bora kapéna puri ko bidak mane kapéna acho. Display kírí sin amar to kumang, mane edit pai na amar pai to kumang, mane nuk ko bet pakkang. Sika to ara display té pakkang roko ínyo ko mane kenjo ke pakkang, ka to ka bet pakkang. Mobile sé notun, bosor ko ayo bing bom patama. Mutpé dém pakkang supak. Sém ako nai kumílo clear ikune clear kumane dém sin madung. Ngoluk so ayo mosin sin kakumang. Odokké guys mai masa lubo na kapí mala igo émna. Ine luksan ébong mane chon mane ager kolo puta gai. Batte pangna gotonango gotika émna lupara kubo na chon ager dokki. Bat asko rospa ai kubo na supak. Kangge to ka bet kaji. Iye content bi kupé émna lungai. Content bi nama, sorry. Mobile dé pakkang, ngoluk ko so sém mosipé kom se kom 3000-4000 ko gudibo pora jai. Sém ako mosin gela sin ine display pai ko sém pangku ma. A few moments later. Hi guys, supak nolu kapa dubo, supak ngolu dung mane okolo, supak ngolu dung mane dolong upor kolo. So ngo achu gímaníl dung. Ekon tinta bola gídung. Atai ké notun bike bommang, ako bike dokki gídu bo na ngolu tinjoné. Supak ongo tek sadu bong, sé jaga kírí so. Ongo aipé padam dak sé jaga kírí so, katok kap ka paraji location sé. O do:nyi sanche den oadu bong. So bírém kaman gel dubo na, ansing kam dak silo longé so. Nolum sok bírém sari pale nolum achuk léngkan bope. Guys, lupé lai mang, sok view aipé moja dang, mane aipé gíman kandak, hondia time bulum kamu bil som ngolu achuk duksalek duna. Íngké bansi rak silo longé so kam narengol duji ursukan dang mane asi bo sin. Kintu síkír dí so achuk mane síkírpé marak bona ursupénam kírí dém. Nyakam so bulu sin ursula rak ursupé mamílo. So buluk tani kírí besibak. So Abu sur. Odo sé dolong ettang dungai. Sé dolong sé mamada odo, ísíng dolo dokki up down dungai. Arík sop gídung, til rígla dung, til gatka. Jubraj bílang Oniya. Odokké sé katok. Aga tilé bona. Magh Bihu so pitapé dopai ye, tu rokki kan jongkum jongkum sumi ríkil. Cycle lo katbom pai, asutko so ka tulu pai. Odokké el kekon la sin, kekon side la sin, odokké sé sin. Til sém la sin tulu bo. Tu gela ríkap gela cycle lo katbom lagi ko bona. Tu okum katbom yeku. Musul lang gela, somoi da tan yeku bona. Tek se til pita dodak dém comment box so jonaila. Do:nyi sanchi dém katok kam moja luji.